Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Paku, guys. Ini guys, nah, guys, nyela ini guys. Ini guys, tahuk paku guys. Nah. Kite zaman madak ni, eh. Oh, sangat buat cop itu tengkok, cop itu tengkok mane? Eh? Cop langsi tegol abesi, ikan tengkok. Nah, banyak nian guys. Sape die? Simpai je. Kawan ni lah sebangsa dek. Wah, itu dia nah. Perburuan selesai.